Ndoso berkaitan dengan pelaksanaan ujian de anak koe dite sot kelas 9. Mai nggitu mai, wiga one mai gula ho'o ite, neki weki manga ranga, kudut bantang agu tombo kole dite, kudut pande poli lite soal asesmen akhir sekolah. Yo, ite ema kepala sekolah, agu sanggen ende ema guru. Woko nenggo'o ite, liba natas, lambu mbaru, ita ranga, cumang cama agu ami ase kae ce'e SMP 5 Ndoso. Ite, kepok lami ite, naka lami ite niho wua nangka, kapu lami ite niho keta wua pau. Mesen co'on lai cai dite one mai leso ho'o, kudut manga ba di'a laing, ba gerak laing latang ta anak koe sekolah dite one leso te nggerolo. One mai sanggen wuli weki dami ase kae ce'e SMP Negeri 5 Ndoso, ite. Neka lebai lite pikir. Sampai talia cumang terus lami dureng selama ho'o, sehingga mungkin toe ma maksimal persiapan dami. Sanggen hang agu inung ata cumang dite mesen co'on, neka pe babang le bara, neka pe bentang le tuka. Kut ite kali sehat te yang so'o, nang selesai dite kegiatan ho'o. Yo, latang ta sanggen taung, ite ema kepala sekolah, ite ende ema guru, toe keta tombo mu'u kanang lami, ca titis. Tuak curu agu naka dami kamping ite. Kepok. Iyo, mana kole lami ngasang tae one mai apa te utusan SMP sekecamatan Ndoso. Ai olo, pali rawa irin tu sa neki weki manga ranga eta apa SMP Momon, bantang cama kut ngasang apa. Susun soal de kelas 3. Wale mai hitu nite, ho'o nite te neki weki manga ranga. Ngaji kali tegi kamping Mori ata ngara, porong one susun soal ho'o neka manga do'ong apa one golo, neka sini bea. Porong one susun soal ite ho'o, ai sampe di'an ite susun soal, porong sampe one apa sukses. Ne ho'o reis dite, kapu dite. Temen siala ku celan ite. Ho'o kole tuak dami ite. Pu'ung one mai ngasang apa, kepala sekolah, nggitu kole teman-teman guru SMP sekecamatan Ndoso. Ne ora bang ite, temen siala ku celan. Terima kasih.